Makamba, enu, mwanange, ngatula kya. Eme ngamesena kwila, eji enu mukuma. Unjimu kya dikota pala eme, kuzwela pala enu. Ngasakidila, enwe nyoso ene mungibana nguzu. Pala kuna ngenena mu kubanga mbandu, ngelembe ya izuzu. Ngamesena we kusakidila yoso ala mu kibuka kya kimbundu. O kikwatekesu yene mungibana, yene mungibangesa, kizuwa ni kizuwa, kubanga mbandu, pala kuta baba, mu kibuka kyetu kya kimbundu. Ngakusakidila, ngamisakidila, enwe nyoso. Lelo ngataxisa kibwidisu. Eme ngamesena kwila, ngejiya kuma ala muntu azwela kimbundu tunde bukulu. Pala ye, ene azwela kimbundu tunde bukulu, ngamesena kwila angitangela mba tutangelenu. Kyebi ki tutena kuzwela mu kimbundu biblioteca? Tambwijilenu, enu, azwela kya kimbundu tunde mu valukilu yenu. Tambwijilenu kiki: kyebi ki tutena kuzwela biblioteca mu kimbundu? Ngamikingila. Katé kindala.